ထႅင်ႈၵူႈၼိုင်ႈၼၼ်ႉၵေႃႈပဵၼ် မူႇၶျၢင်ႇၵလႃးပၢတ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ တီႈသုမ်းပၼ် လီႇဝႃႇၵူႇသဵၼ်ႇ ၵႂႃႇ 0-3 ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈမႃးတေႃႇၵၼ်တီႈ ၶၢဝ်ႇမႃးၸႅၼ်ႇၽွင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ထီႉၼိုင်ႈၼၼ်ႉၵေႃႈပဵၼ် ယူႇၼီႇယၼ်ႇ ပႃႇလိၼ်ႇ၊ ထီႉသွင်ၼၼ်ႉၵေႃႈပဵၼ် ဝူဝ်ႇၵ်ႉပူၵ်ႉ၊ ထီႉသၢမ်ၼၼ်ႉၵေႃႈပဵၼ် ၾရၢႆႉဝူဝ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ မီးယူႇၵေႃႈ 6 မၢႆ။ မႃးတေႃႇၵၼ်တီႈ ၼႂ်းသူၼ်ႇတူၵ်းၸၼ်ႉ သၢမ်ၸုမ်းၼၼ်ႉၽွင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ထီႉ 16 ၼၼ်ႉၵေႃႈပဵၼ် မၢႆး 05၊ ထီႉ 17 ၼၼ်ႉၵေႃႈပဵၼ် တမ်ႇသတၢတ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ လႄႈ ထီႉ 18 ၼၼ်ႉၵေႃႈပဵၼ် ဝူဝ်ႇတႃႇၾၢႆႇမႅၼ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ တီႈပႆႇမီးမၢႆ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈမႃးတေႃႇၵၼ်တီႈ ၽူႈသၢင်ႈၵူဝ်းၽွင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၽူႈသၢင်ႈၵူဝ်း ဢၼ်လႆႈၼမ်လိူဝ်သေပိူၼ်ႈၵေႃႈပဵၼ် ၸွၼ်ႇဝိၼ်ႇ ၶွင် ဝူဝ်ႇၽၢတ်ႉ လႄႈတင်း ၶေႇဝိၼ်ႇ ပႃႇလိၼ်ႇ ၶွင် ယူႇၼီႇယၼ်ႇ ပႃႇလိၼ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ တီႈသၢင်ႈၵႂႃႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ 4 ၵူဝ်း။ ပွႆးၸႅၼ်ႇထီႉသွင် တီႈဢၼ်တေလူင်းၶီႇၶဵင်ႇၵၼ် ၼႂ်းၶမ်ႈၶိုၼ်းၼႆႉၵေႃႈ တိုၵ်ႉၵိုတ်းယူႇထႅင်ႈ သွင်ၵူႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၵေႃႈပဵၼ် မၢႆး 05 ၵေႃႈတေၺႃးၵၼ်တင်း ၾရႃႉၾၢတ်ႉ၊ ပႃႇယိူၼ်ႇ မိဝ်ႇၼိၵ်ႉၼၼ်ႉၵေႃႈ တေၺႃးၵၼ်တင်း ဢွၵ်ႉပူၵ်ႉ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ တင်းသဵင်ႈတင်းမူတ်းၵေႃႈ မီးၸိူင်ႉၼင်ႇၼႆ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဝူၼ်ႉဝႃႈ ၽူႈသူင်တူၺ်း ဝႃႇသၼႃႇမၢၵ်ႇၼင်ၶဝ်ၵေႃႈ တေၸႅၵ်ႇတူၺ်းယူႇမိူၼ်ၵၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ၸႅၵ်ႇတူၺ်း သူင်တူၺ်းၼႆၵေႃႈ ယႃႇလိုမ်း ၼဵၵ်းလၢႆႉ ၼဵၵ်းသျႄး ယဝ်ႉၵေႃႈ ၾၢၵ်ႇတိတ်းတၢမ်းပၼ် တၢင်းၶွင်ႇ ယူႇထုပ်ႉ ၶၢဝ်ႇသၢၼ်မၢၵ်ႇၼင် ၽၢႆႇတႆးႁဝ်းၶႃႈ ၽွင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈယွၼ်းသူးပၼ် ႁႂ်ႈၽူႈပၼ်ႁႅင်း ၶၢဝ်ႇသၢၼ်မၢၵ်ႇၼင် ၽၢႆႇတႆးႁဝ်းၶႃႈ ယူႇလီမီးငိုၼ်း ႁၢင်ႈလီ ၵိုၵ်းပိုၼ်းၵၼ် ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်း သေၵမ်းၶႃႈ။ ၶႃႈ ၶၢဝ်ႇသၢၼ်မၢၵ်ႇၼင် ၽၢႆႇတႆး မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။